Qaq'orb'al ajwaal wach i naqak'acharem wach i manlik, ru'um aj re' koruman chi ju'jun chi patineel nakiq'o'reem taqe kak'uun kixq'uun pan kiq'orb'al reh chi ma'xta rusahchiik wach. Pan rutinamital Amaaq' eh chi rujunsuut tinamit wach ak'al eht'alimaj chi pan qatinamital Paxiil wilkeeb' ruk'ihaal q'orb'al, wii' eh wa'riik. Je' aj re' nqik'saj chawach taq i raa' ri'sil ruwii' rub'ehel Poqomchi' Molaab'. Chipam jok wih'kiil wili naniyew rehtalil taqe cho najtir b'anooj q'orooj reh qamaam qati't, nik' wach wii' nansutlik cho kaja'il Poqon. Najtir chaloq q'iij, je' re' taqe aj Poqon aj Taktik ar xiwih'ik i ayu' i Kaq Yuuq', ayu' i Rab'in. Je' re' taqe aj Chi' Chooh aj Kaq Koj, nim kiyuq'ul. Xi'elik je ayu' nah yuuq' Kaq Koj, nponik ku San Agustín Acasaguastlán, npon Rab'in. Re' taqe aj Poqon reh Cham Ha', nelik cho Cham Ha', nik' cho Aqil, nik' i pan k'ula't Taktik, nooj Tzimaj Toq pan Soos nponik rik'ula't i taqe aj Poqon reh Cham Ha'. Re' wili nqaraq pan huuj b'ihnaal Título de Kaq Koj. Ar riyew k'ulial reh taqe cho xkab' kib'anooj ka'n taqe cho aj Kaq Koj. Aj Kaq Koj qaq'or i keh naq tinamit, keh naq tzeht yuq'ul eh xi'ok taqe cho Ch'ol winaq, re' taqe aj Tuhkur. Nkaaj naq okik cho, kipahqaaj kiye'aab' eh ki'ok wo' chik chi wolik. Eh je' re' noq re' i Kaq Koj b'anaa' reh kimit ajaw re're' kikajawil taqe aj Tuhkur eh kitarjik je Kutukuru. Ar xi'ooj kanam jok eh kitijej qaq'orb'al, nki riq'or chipam huuj reh Título de Kaq Koj. Eh chipam Título de Santa Ana riq'or chi re' padre de Viana k'amik cho keh taqe aj Cham Ha', taqe aj Poqon. Nq'orik wo' chi riij qaq'orb'al re' i Poqon. B'anarik cho riij pan 2002, b'anarik riij maj nkiq'or chi reh reh wach nooj eloq i re' raa' ri'sil q'orik Poqon, Poqomchi', nkiq'orik Poqon, nkiq'orik Poqom, eh reh reh wach nb'anjik, eh re' riq'or taq'aab' chi re' i Academia de Lenguas Mayas Guatemala, re're' ente rectora de los idiomas mayas, raaj q'orom chi re' narik'amim rib'ehel nik' wo' wach riwii' i q'orik nqa'n. Re' xsik'irik riij pan academia chi re' Poqon, re' pooq, maj re' pooq re' nkiyejaa' wii' taqe xun, taqe imel chi'nchel, re' tz'aq ak'al, maj je' nqaraq wo' ayu' i Chixoy, re' taqe xooy, maj je' qaq'or, entonces ar nkiyejaa' taqe xun, nkiyejaa' taqe incensario chi'nchel, re' ar nelik cho raaj q'orom re' raa' ri'sil pooq. Xib' i xeer q'orik nel wii' pooq, re' idioma nqaq'or reh pooq, nkiyejaa' wii' xun. Eh re' oom, re' k'achareel pan kaxlan q'orik nq'orjik reh agentivo. Poqom eh re' chii', re' q'orb'al, maj je' nqaq'or Poqomchi', Ch'olchi', Q'eqchi', entonces chi'nchel q'orik raaj q'orom idioma de los alfareros, maj je'. Nkomon aj Poqomchi', wilik jenaj i qak'utaaj chi riij taqe qab'ihnaal, kib'ihnaal taqe cho qamaam qati't najtir cho q'iij, najtir cho saqom. Nqilow, nqakoj rehtaal naq ku wilik. Re' aj nkiq'or reh yu'naak re' rukab' qab'ihnaal, je' rukab' ayu' i Chi' Chooh, wilik taqe najtir taq b'ihnaal je' rukab' i Waliib', Xoyiib', Moo', Poh, wilik Kaq, wilik Q'a'l, wilik i Tz'uraam, wilik La'j, wilik Leeb', wilik Amaleeb', Moraan, Kojoq, k'ihleh chik wach taqe b'ihnaal. Re're' i kib'ihnaal taqe cho i qamaam qati't najtir cho q'iij, re' ri yu'na rikab' i qab'ihnaal noq wilik apellidos nq'ororik reh pan kaxlan q'orik. Junehtaal wach taqe i b'ihnaal ayu' i Chi' Chooh, je' rikab' cho B'elejeb' Kuuk' yu', ar wilkeeb' wo' taqe cho Tz'uraam, wilkeeb' taqe cho Kaq, wilkeeb' taqe cho Moraan, wilkeeb' taqe cho B'iin, je' re' taqe i b'ihnaal. Eh wilik taqe junehtaaj riib' ruuk' reh Chi' Chooh, ru'um noq wilik taqe aj patineel ayu' Chi' Chooh ar elenaq taqe cho B'elejeb' Kuuk' yu'. Nqakoj rehtaal, ne koj'ooj ayu' i Munchuh, wilkeeb' wo' taqe kib'ihnaal taqe cho qamaam qati't, je' rukab' i Kalach', Ch'uwa', Ch'oh, Tuul, Jor, ne wo' nqaraq taqe i Waliib'. Y ne koj'ooj Chi B'aatz' wilik wo' taqe cho i kib'ihnaal taqe cho maam ti't rukab' Seem, Kooh, B'iin, i Keej, Xo'y. Re' taqe re' b'ihnaal i cho maam ti't kikanaa' cho najtir q'iij. Ne koj'ooj oq i Tamahun, ne wo' nqaraq Ha', Joor, Juk, xa re' taqe re' i b'ihnaal Purul Ha'. Aj wilik taqe b'ihnaal, reh maam ti' ar Chi B'aatz', re' wo' re' ne nooj nqaraq Purulha' ru'um noq re' taqe k'achareel kipatinik ar i Purulha', ar i Chi B'aatz' re' naq taqe, ne wo' nqaraq i Seem, ne wo' nqaraq i Keej, Xo'y. Jenaj chik naqatz'ab'em wach re' kib'ihnaal taqe i qas qachaaq' aj Poqom, re' i wilkeeb' cho ar i pa ritinamitaal i Purulha', re' taqe qas qachaaq' wilkeeb' cho ar i pa rinimaal ab'ixb'al Rib'ako. Ru'um noq chi wilik taqe i qas qachaaq' najtir cho q'iij ar xi'elik taqe Tamahun, xi'ooj patinoq chi ar i Rib'ako, ne wo' nqaraq taqe b'ihnaal je' rukab' Juuk, Mak, Ha', ru'um noq elik wach ruuk' reh Tamahun maj ar elenaq taqe qas qachaaq'. Wilik taqe k'ijool yu'naak taqe q'ahxoq ma' nkiq'or ta chik kik'aleem, aha' ne nqak'ul pan b'eeh, k'ahchi' rusahchiik wach i qaloq'il. Chaq'or taq reh awak'uun, awixq'uun, tuutb'ees, ajaab'ees. Awach jeno'q jaaw, awach jeno'q tuut nakik'ulum pan b'eeh, kiq'or kik'aleem, porque koroman wo' hoq chi naqaq'orom qak'aleem. Wilik wo' pech, ma' nqatioxej ta chik reh Qajaaw noq nsaq'ik i loq'laj q'iij. Naqatioxej reh Qajaaw, i loq'laj q'iij saqom i ruyeh cho qeh. Naqatioxej reh Qajaaw i qahaa'. Naqatioxej reh Qajaaw, aha' wilik i qateew. Naqatioxej reh Qajaaw, aha' wilik chu'nchel i rasb'al i ha', aha' wilik qojruk'ax wii', aha' wilik qojrilom wii'. Porque ruyeh chaloq qahaa', eh re' hoj ma' nqatioxej ta chik reh Qajaaw, aha' wilik ruyeh cho qeh. Wilik pech yu'naak taqe ak'un, taqe k'ijoolaq, taqe q'ahxoqaq. Ma' nkikoj ta chik wach i kituut i kajaaw, ma' nkiloq'ej ta chik kiib'. Hora re'k wo' naq nkaaj keh chi ne nkikojom i kituut, nakikojom pa ruwii' i kajaaw, chak'uhtaaj taq reh chi naqakojom qiib', chi naqaloq'em qiib', chi naqak'axam qiib', jenaj wach qatuut qajaaw, jenaj wach qakik'eel, je' re' na taqe na'ooj b'an naye'em keh ahalak'uun. Re' nb'an chaloq najtir q'iij, nkisib'uj naah i loq'laj ixiim. Yu'naak ma' nki'an ta chik je' re', ma' nkisib'uj ta chik naah i loq'laj ab'iix. Noq ki'ooj tikool i jaaw, xa nkichop chik je kixiim chi je' re', ma' nkisib'uj ta naah eh ma' nkixohwaaj ta chik. Ru'um aj re' ma' nixmak'inik ta chik qawa' qahaa', ma' looq' ta chik qeh. Je' wo' hoj loq'laj qakinaq', ma' naqaxohwaam. Naqa'nam reh noq naqachopom i qakinaq', noq naqachopom i qawa' pan chakach, naqaxohwaam. Je' re' nki'an cho najtir q'iij taqe qak'een i qamaam, nkixohwaaj loq'laj ixiim, nkixohwaaj loq'laj juntz'uub', ki'ooj wa' taq yuuq', wa' taq k'ixkaab', npoon kik'at i kipoom, nkixohwaaj wo'. Noq nkipahqaaj reh q'iij saqom, aha' wilik nkaaj eh wi xak'ul wo' k'isa atz'aaq, ne wo' rib'an chi ne nasib'uj naah atz'aaq reh chi ne nixmak'inik atz'aaq. Wilik pech nqachop je qatz'aaq, ma' nqaxohwaaj taj, ru'um aj re' ma'xta rixmak'al chi qawach. Koroman chi naqasib'um naah i qasuq' xqakanaa' reh paat. Naqasib'um, je' wili rib'an naqa'nam. Hora aj re' naqamolom, wo' ne nqakoj chiqiij, porque xqesaj chik chi jariik kichii' chi naah chaq'ab'. Re' noq i ho'ooj aj mayejeneel chiwach i yuuq' k'ixkaab', wilik taqe k'achareel tokoom chik nkikapaaj yooj chik aj wach, ma' re' ta wach nqa'n. Re' hoj qojponik cho aj mayejeneel, porque re' hoj nqakoj wach i yuuq' k'ixkaab', re' wo' ruwii' nqa'n. Wilik wo' naak i qas qachaaq', nki'an wo' naak i maal chupaam i mayejenik, ma' chu'chel taj. Re' hoj nqa'n wo' i mayejenik, pero holohik re' wili taqe qatz'a'mb'al chu'chel. Wilik taqe qas qachaaq' wo' naak, ma' qojkikoj ta chik pan qawii', o ma' chi rib'an i tuut re're', si ma' rib'an ta wo', ma' nchmaj ta wo' cho, nki kiq'or. Pero re' hoj ma' re' ta hoj qojb'anik, re' yuuq' k'ixkaab' re' Ajaaw qojrub'iraj, re' reh yohb'al wach i ransil chi qanaa'. Ma' poon ta chik pan naq' kiwach aha' wilik i mayejenik taqe yu'naak taqe q'ahxoq taqe k'ojolaq. Chih ta wo' kaaj re're' ma' nkikoj ta chik wach. Eh ru'um wo' hoj k'ahchi' wo' rusahchiik wach.